Upla kumkum nani yang ra ai ulban bara sa Ispail bila kat mensaje privado ra. Yang ansa munaia kabia sa ailal nani ra, sakuna kumkum nani ba ansa munras na. Ansa munras na kan kau laki kaikras sap nani ba, wala nani ba, yang chans ba mihta uba pain lalkat lalkat mai wiras na dia dukiara nani pali nit takisma ba nu takaia. Bamna kuna man nani baha wisi mai ulbras na bara baha ba baku ban tiwbia lukpara. Man nani kumi banira man nani kupiam wilin ka wal an diara nu takaia dukiara plikisma ba. Yang ansika nani ba maikri kabia bara video nani ba sin man nani kaikma, yawan nani taura kau ailal dauki wai ba dukiara. Aman pali dahra wals, Miskitu luhpia nani ailal bara sa, skul diman, skul lupia kwarika kwarika diman bara sa. An nit sa yawan nani ba Miskitu luhpia nani baku wan tawanka ra help munaia. Wan almuka lupia nani, wan tuktika nani, wan yaptika mairin lupia nani, baha nani sut ba nit sa wan yaptika bila kat ai tanka briaia. Diara nani ailal taki ba ai wina tara dukiara. Bamna mai wikatna baku tapiska nani ra naha video ka ra apia kuna video wala ra. Upla ba sika natem Ispail bila kat redes sociales ra activo bangwisa. Upla ba natem kau ba nahmuna dukia nani ra kau ai taimka lupia nani ba mangkisa. Kumkum ba diara lan takaia dukiara, diara pain nani lan takaia. Sampla kum naha video ka kaikisma bani ba diara kum pain man lan takaia dukiara. Wala nani bara sa ban kra ai rayaka ra maybe diara nani bara ba, tawan tasba wala nani ra taki ba dukia, noticia baku nani kaikisa. Wala nani lan takisa maybe diara wala wala nani. Baha nani ulbaia wan nani kulpara munras. Sakuna upla kumkum bara sa ban pali aihwa yus munisa, joke nani ban kiki bahmuna dukiara baman. Trabil apia, baha nani sut ba upla bani ba selp selp. Sakuna yang aisaia wantsna na, naha daukisna video ka kan upla kumkum ba o upla ailal ba wiaia. Ai taimka nani ba redes sociales ra ailal bri lakara kau chans brisa diara pain nani sin lan takaia. Bamna bahara luki kira ni wan kiamka lupia nani, mai wisatna baku wan almuka, wan tuktika, wan tiarika, wan wahmika nani ba ai bila kat siknis nani dukiara lan takbia wisi. Yawan nani naha na Ispail bila kat lika esfuerzo tara kum wan kupia aiska, wan sinska aiska, wan lukanka aiska wal daukisa. Baha apia kaka naha daukaia apia. Mai wikatna baku fama kum want dukiara o upla ba ai kaiki muni wibia naha wahmika na kaina, kuna naha ba bahmuna dukiara apia. Bahmuna dukiara kaka daukamna apia, kan diara natka wala nani ailal bara sa. Baku takaia wantsma kaka dauki muni takaia. Sakuna naha na baku lukanka wal apia, lukan sat wala kum, wan kupia klin laka wal, wan kupia ra diara taski apu laka wal, wan sinska ra blakwan laka apu wal, tara pulanka laka nani apu wal,